มาฟังเรื่องเล่าพี่เขยกับน้องเมีย สิเว้าให้ฟังพี่น้อง คือมันเป็นเรื่องที่มีมานานแล้วเด้เรื่องนี้ คือมีกันแบบมากมายก่ายกองอะ จนได้เอามาเล่า จนมีเรื่องมาเว้าต่อๆกันนั่นล่ะไป คือว่าพี่สาวนี่ไปมีผัว ไปทำงานในเมือง ไปทำงานในเมืองแล้วก็เอาผัว พ่อแม่ก็บ่ทันเคยเห็นจักเทื่อดอก บัดสิเอาผัวก็โทรบอกแต่ว่าสิเอาผัวเด้อ บัดเทื่อช่วงหยุด พัก ช่วงเทศกาลอิหยังจั่งซี้ จั่งสิพาเมือหา จั่งสิพาเมือแนะนำให้รู้จัก ค่อยผูกข้อไม้ข้อมือเอาจั่งซี้นะ บาดนี้เพิ่นก็จะมีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง ลูกมีอยู่สองคน ผู้พี่ แล้วก็ผู้น้องอยู่นำแม่ เพราะว่าเพิ่นยังเรียนอยู่ แล้วทีนี้ คือในช่วงเวลาที่ว่าสิได้พาผัวกลับบ้าน เพิ่นบ่สบาย เพิ่นบ่สบาย เพิ่นเป็นหยังว่าติ เพิ่นป่วย ป่วยว่าเจ็บออดๆแอดๆ บาดนี้ คือทางแม่น่ะว่าให้กลับมาผูกข้อไม้ข้อมือ มาเฮ็ดให้มันถูกต้อง คันบ้านเฮาก็สิว่าผิดผี ผิดผีอิหยังลักษณะว่าเอาผัว บ่ทันได้มาอ่อนมายอมอิหยังจั่งซี้นี่นะ ลาวว่า บาดนี้ลาวก็กลับมาบ้าน มาเฮ็ดตามที่แม่บอก เฮ็ดตามที่แม่บอก ก็มาอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง บาดนี้พอมาอยู่เนาะ ญาติพี่น้องก็โอ้ ย สะออน สะออนผัวมันหน้าตาดี เบิ่งนิสัยใจคอเป็นตาดีเด้ หน้าตาดี โอ้ จั่งใดจั่งหาผัวได้ผู้ดีผู้งามแท้ เมียนี่ขี้ร้าย ขี้ร้าย เขาก็ว่าเนาะ อันนี้ก็คือก็ต่างมุมมองคนคิดจั่งซี้นะ น้องสาวเพิ่นนั่น คือว่าเขากำลังเป็นวัยรุ่นเนาะ ผู้สาวขึ้นใหม่จั่งซี้นะ ก็สิงาม เป็นตาฮัก กำลังเป็นตาฮักจั่งซี้ บาดนี้ก็สิพอมาอยู่นำกันจั่งซี้เนาะ นับเวลาเป็นเดือนแม่นบ่ ก็มีความสนิทสนมใกล้ชิดกันแม่นบ่ล่ะ นางก็ว่าพี่ พี่คนหนึ่ง คนในครอบครัวเฮาจั่งซี้นะ แล้วเวลาไปไสมาไสจั่งซี้ ก็จะไปนำกันบ่อยกับผู้เป็นพี่เขยเนี่ย เพราะว่าพี่สาวบ่ค่อยสบายแม่นบ่ บ่ค่อยแข็งแรงจั่งซี้ ก็สิบ่ค่อยไปไส บางครั้งบางทีก็ว่าไปนา ไปนา ไปฮั้ว ไปสวนจั่งซี้นะ ในเมื่อผู้เป็นเขยนี่ พอไปอยู่บ้านเพิ่นจั่งซี้ ก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดให้เพิ่น มันถูกใจเพิ่น เฮ็ดให้ถูกตาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ซะเว้าง่ายๆ บ่ขยันก็ต้องขยัน บ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด นั่นล่ะ บาดนี้ผู้น้องเนี่ยก็พาไปเฮ็ด พาไปนั่นไปนี่ ไปเบิ่งว่าหั่นจุดนั้นเป็นตรงนี้ อยู่นี่จั่งซี้จั่งซี้นะ มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ สังคมบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะ คือจักแม่นไปพลาดแต่ตอนใด ด้วยความที่ว่าเขาสนิทสนมกัน คือว่าล่ะ ผู้ชายผู้หญิงไปนำกันเนาะ แต่ก็บ่ได้หมายถึงว่าทุกคนเด้หมู่เจ้า ก็บ่แม่นว่าสิเจาะจงว่าทุกคนเสมอไป คือว่านั่นล่ะ มันก็เกิดกับสำหรับบางคน บางคน บาง ความคิด พอไปนำกันแม่นบ่ล่ะ เข้าป่าฝ่าดง ไปอยู่เถียงนาน้อยนำกัน ก็อยู่ตามลำพังจั่งซี้ พ่อแม่ก็สิบ่ค่อยได้ไปนำเด้ เพราะว่าเพิ่นก็ผู้เฒ่าเนาะ แล้วบาดนี้เมียนั่นบ่ฮู้เรื่องดอก เพราะว่าคือแบบ หายใจก็เมื่อยจั่งซี้นะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยู่ กลับเมือบ้านมาเฮ็ดอย่างที่พ่อแม่บอก ก็รู้สึกว่าแจ่มใสขึ้น ดีขึ้น แต่ว่าก็บ่อยากแบบ อยากออมแรงไว้ให้เจ้าของหายเร็วๆจั่งซี้นะ บ่ค่อยมีบทบาท บาดนี้คือเป็นจังหวะโอกาสที่พี่เขยกับน้องเมียนี่ไป นานำกัน ไปนา บัดนี้เป็นวันที่ฝนตกเนาะ ฝนตกแฮงๆ กลับบ่ได้ กลับบ่ได้ บัดนี้ก็พากันหลบฝนอยู่เถียงนาน้อย บรรยากาศมันได้บ่ หรือว่าอากาศมันดีจั่งใดจั่งซี้นะ คือชายหญิงนำกันเนาะ แล้วบาดนี้คือ ก็ว่าคนก็บ่แม่นว่าสิฮู้จักพื้นเพของเขาเด้ เออ เอื้อยเอามา ก็ว่าพี่เขย ก็ว่าคนในครอบครัว เออ ก็มองดีไปแม่นบ่ บ่ฮู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้บ่ เป็นคนนิสัยใจคอจั่งใด คือแบบว่านิสัยของเขาจริงๆอะ เป็นคนแบบใดจั่งซี้นะ บ่มีไผฮู้แม่นบ่ล่ะ เพราะเพิ่งจะเห็น แล้วบัดนี้ ก็ยังว่าน้ำมันกับไฟเนาะ พอไปหลบฝนอยู่เถียงนาเนาะ ก็สิโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็บ่ได้ดอกว่า แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่เอฟซี ได้ฟังแล้วคิดคือข้อยบ่ มันก็สิโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ได้แม่นบ่ เออ แล้วบาดนี้ คืออีกฝ่ายหนึ่งก็สิบ่ปฏิเสธ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่ง ก็สิเรียกร้องแม่นบ่ล่ะ กับความใกล้ชิดเนาะ เออ ความใกล้ชิดบรรยากาศมันได้ แบบว่าฝนก็ตกแบบบ่เซาจักเทื่อ จนค่ำ เออ จนค่ำคือว่าล่ะ อยู่นำกันสองคนจั่งซี้นะ ตอดเข้าหากันอยู่เรื่อย ซูดไปซูดมา ซูดไปซูดมาก็เนื้อชิดติดกัน เออ เนื้อชิดติดกันก็คือแบบว่า อากาศมันหนาวเนาะ ก็คือต้องการความอบอุ่น ประมาณว่า แล้วบาดนี้คนสองคนก็เริ่มสัมผัส เริ่มกอด เริ่มใกล้ชิด เริ่มให้ไออุ่นซึ่งกันและกันจั่งซี้นะ แล้วก็เลยเถิด มันก็เลยเลยเถิดไปถึงกับขนาดที่ว่ามีความสัมพันธ์กัน ครั้งแรกเด้ ครั้งแรกอยู่เถียงนา แล้วทีนี้พอเสร็จ เออ ฝนเซาตก ก็พากันกลับ กลับเพื่อสิฮอดบ้านนี่ก็ทุ่มหนึ่ง มืดเช้าลาวบ้านเฮาว่า มืดเช้าลาว พ่อแม่ก็ว่า ว้าย พากันไปจั่งใดจนค่ำจนมืดลูก เจ้าก็แฮ่งเป็นสาวเป็นนาง ชาวบ้านเขาสิเว้าสิซาเด้ ก็คือบ่ได้ให้ถึงกับว่าบ่ได้เว้าแบบให้ลูกถึงหูลูกเขยดอก บ่เว้าตักเตือนสติลูกสาวเจ้าของว่า อย่าเฮ็ดจั่งซี้ เออ มันบ่ดีบ่งาม ก็คือว่า ก็คือเป็นคนอื่นก็จริง แต่ว่าก็ต้องระมัดระวัง เพราะเจ้าของเป็นผู้หญิง เออ พ่อแม่ก็เตือนเนาะ เตือนบัดลูกสาวก็เฉยๆ ก้มหน้าก้มตา แล้วก็เฮ็ดคือจั่งแบบว่าบ่มีความรู้สึกหยังจั่งซี้นะ เฉยๆ ผ่านไป ครั้งแรกผ่านไป เออ ก็เป็นแบบนี้เรื่อยมา เป็นแบบนี้เรื่อยมา แล้วบัดนี้คือ มันก็คือคนอยู่บ้านเดียวกันเนาะ อยู่เฮือนหลังเดียวนะ ว่าเป็นอยู่เฮือนหลังเดียว เออ คือในเมื่อได้ลองครั้งหนึ่งแล้ว มันก็คือเกิดความแบบผูกพันแล้วโหยหาเด้ คนเฮาแม่นบ่ เออ ผูกพันแล้วโหยหา แล้วบาดนี้ พอตกเที่ยงคืน ผัวเนี่ยหายไป เมียก็ลุกขึ้นมาว่า เอ้า ผัวหายไปไส คือบ่นอนอยู่ข้างๆ ไปเข้าห้องน้ำบ่ เจ้าของก็ตื่นเพราะว่า เออ อยากสิเข้าห้องน้ำจั่งซี้ ก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็บ่เห็นผัว ห้องพ่อห้องแม่ก็เพิ่นก็นอนเนาะ เออ เพิ่นก็ปิด แบบว่าปิดมิดชิดเงียบจั่งซี้นะ ต่างฝ่ายต่างคนต่างเงียบ บาดนี้ก็ย่างหาผัวนี่ แฮ่งบ่แม่นคนบ้านนี้ จักแม่นไปทางใด ทั่วทีปทั่วแดน บ่ย้านบ่จั่งซี้นะ จั่งใดจั่งใดก็คิดว่าผัวบ่ออกจากเฮือนแน่ๆ หาไสแล้วก็บ่เห็น เมียนั่นก็เลยมานั่งอยู่เก้าอี้ เก้าอี้มุมที่แบบเป็นมุมนั่งเล่น แต่ว่าก็สามารถที่จะมอง เห็นหน้าประตูห้องต่างๆ เช่น ห้องแม่ ห้องเจ้าของ แล้วก็ห้องน้อง ห้องน้องจะอยู่ตรงกลาง บ้านหลังนั้นจะมีอยู่สามห้อง สามห้องด้วยกัน เดี๋ยวบาดก็นั่งพัก เอ้ย นั่งคิดอะ ทบทวนว่า ผัวไปไสวะ บ้านนี้ก็บ่แม่นบ้านเขา สิไปไสได้ เพื่อน คนรู้จักก็บ่ได้รู้จักไผหลายคนแม่นบ่ เออ คือบ่ได้สนิทสนมกับไผในคนในบ้าน บาดนี้เมียน่ะ ก็นั่งด้วยความแบบหาเมื่อยแล้วจั่งซี้นะ ซอกเบิดแล้วในบ้านเนี่ย คือบ่คิดบ่ฝันว่า คือผู้เป็นผัวเนี่ย จะเปิดออกประตูออกมาจากห้องน้องสาว แอบเปิดประตูออกมา ย่องๆ ออกมา ย้านคนเห็น บังเอิญเมียก็เห็นพอดี พอนั่งอยู่เก้าอี้ ตรงที่มันสามารถที่จะเห็นหน้าประตูทั้งสามห้องพอดีจั่งซี้นะ เป็นจุดที่นั่งแบบรับลมเย็นๆ ทีนี้ พอเห็นแบบนี้แล้วตกใจ ใจเต้นแล้วก็โกงเพนว่า ผัวเฮาคือไปอยู่หยังในหั่น ผัวไปอยู่หยังในห้องน้อง ออกมากลางค่ำกลางคืนจั่งซี้ มันบ่แม่นแล้ว บ่แม่นท่า บาดนี้ ผัวก็ออกจากหั่นปุ๊บ ก็เข้าห้องเจ้าของ เข้าห้องเจ้าของไป บ่เห็นเมีย บ่เห็นเมีย ผัวนี่ก็เข้าก็นอนเป็นปกติ เมียยืนชะงักชั่วขณะ แล้วก็เดิน ตามหลังผัวเข้าไปในห้อง คือสิเข้าไปซักถามถึงเรื่องนี้ ก็บ่กล้าพอ ใจบ่เด็ด ใจบ่ถึง เว้าง่ายๆ ได้แต่เก็บความรู้สึกไว้ ว่ามันต้องมีอีหยังสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าซ่างมัน มื้ออื่นค่อยว่ากัน ขอสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วทีนี้เมียก็เข้าไปนอน เข้าไปก็นอน เอนโตลงนอนข้างผัว ผัวก็ถามว่าไปไสมา ดึกๆ ดื่นๆ เมียว่าไปเข้าห้องน้ำ ก็แค่นั้นแหละ ตอบแค่นั้นแล้วก็ต่างฝ่ายต่างนอนนะ ต่างคนต่างหลับไป พอตกตอนเช้าเมียก็บอกเก็บเสื้อผ้า เก็บกระเป๋า เฮาสิกลับกันมื้อนี้ ซึ่งเมียก็ยังบ่ทันได้หายดีแบบว่าแข็งแรงเท่าที่ควรนะ แต่ว่าก็ดูแจ่มใสขึ้นแล้วล่ะ พ่อแม่ก็แปลกใจว่า "อ้าว เมื่อวานยังดีๆ อยู่ลูก เป็นหยังมื้อนี้คือสิกลับแบบกะทันหันล่ะ?" ลูกสาวก็ให้เหตุผลว่า ทางโรงงาน ทางเจ้านายเขาว่าให้โอกาสแค่นี้ แล้วก็ต้องกลับ ถ้าบ่กลับเขาสิหาคนงานใหม่ ก็บ่อยากเสียงาน เพราะว่างานที่เฮ็ดน่ะ คือแบบว่ามันดีอะ ก็บ่อยากเสียโอกาส ก็เลยว่าจำเป็นต้องกลับ พ่อแม่ก็บ่ฮู้เรื่อง เอา กลับ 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 แล้วแต่ ถ้าแข็งแรงแล้ว อีหยังจั่งซี้นะ ทุกอย่างมันก็ ลงตัวแล้ว เดี๋ยวก็ค่อย มันก็ร่างกาย หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ก็ค่อยคลี่คลาย แล้วก็ร่างกายก็ค่อยปรับตัวดีขึ้น พ่อแม่ว่า เอ้า ตามใจเจ้า ผัวก็มึนงง บ่อยากกลับแล้ว ผัวนี่ก็บ่อยากกลับเด้ ว่าอยู่ไปก่อนบ่ สักเดือนจั่งซี้นะ ว่าให้เจ้าแข็งแรงก่อนค่อยเมือก็ได้ จั่งซี้นะ เมียว่า บ่อยู่ สิกลับ กลับมื้อนี้ จั่งใดก็ต้องกลับ คือผัวก็แบบว่าคัดค้าน ขัดใจเมียบ่ได้ ก็เลยกลับ แบบว่าบ่ได้สั่งลากันนะ กลับแบบปุ๊บปั๊บเลย ผู้เป็นน้องเนี่ย ผู้เป็นน้องสาวเนี่ยก็เหงาหงอยเศร้าส้อยแล้ว คิดฮอด ยุงก็หลายพี่น้องเฮือนข้อย ลักษณะว่าเหงาหงอยเศร้าส้อยคิดฮอด คิดฮอด คิดถึงเรื่องราว ในแบบว่าความสุขของเพิ่นนั่นล่ะ ในช่วงเวลาที่พี่เขยอยู่ บาดนี้พวกพี่ ผู้เอื้อยนี่ก็ฮู้ทันจั่งซี้นะ ก็บ่อยากแบบว่ากะโตกกะตาก บ่อยากเว้าให้มันเป็นเรื่องเป็นราว บ่อยากทำร้ายจิตใจ บ่อยากให้พ่อแม่ผิดหวังจั่งซี้นะ บ่อยากให้เพิ่นเสียใจ ก็เลยเลือกที่จะหอบผัวหนี หอบผัวหนีไป บาดนี้ เอา คือว่าไปทำงานเนาะ เข้าสู่เดือนที่หนึ่ง ที่สอง เข้าสู่เดือนที่สองนี่ แม่น่ะ โทรมาว่า สิแก้ปัญหาจั่งใดดี ตอนนี้ปวดหัวแฮง จักสิเฮ็ดจั่งใด เหลือใจก็พอเหลือใจ เหลือใจนำลูกผู้น้อย มันเฮ็ดให้แม่นี่อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขา โอ้ย ผู้แม่ว่า เอื้อยก็งงแปลกใจ เรื่องอีหยังล่ะแม่ มันผิดอีหยัง คือจั่งมันก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำตัวปกติอยู่ บ่ได้ไปไสมาไสกับไผนี่ บ่ได้ไปเลาะไปล่อง ว่าจั่งใด แม่ว่า ตอนนี้มันกำลังป่อง มันกำลังป่อง ไผก็บ่ฮู้ กับไผก็บ่ฮู้ ถามก็บ่บอก บ่ออกบ่เข้า ตอนนี้ปวดหัวแฮง แม่ก็ว่าปวดหัวแฮง เอื้อยก็ตกใจเนาะว่า คือคิดถึง เหตุการณ์วันนั้น วันที่ผัวเจ้าของออกจากห้องนอน บาดนี้ เอื้อยนั่นก็เลยขอเว้ากับน้อง ว่าสิพยายามถามให้ พยายามเว้า เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเรื่องราวจั่งซี้นะ แม่ก็เลยให้คุยกับน้อง เอื้อยก็เลยบอกว่า บ่ต้องบอกก็ฮู้ว่าโตเนี่ยผิดพลาดมากับไผ ถึงได้ป่องขนาดนี้ เอื้อยแนะนำให้ว่า ถ้ามีคบไผ หรือว่ามีเพื่อนผู้ชาย หรือมีไผพอที่จะ จับได้ เอามาเป็นผัว ล้างอายล้างบาปที่โตเฮ็ดเนี่ย ให้รีบเลย เอื้อยบอกเลยว่า บ่มีวันที่เอื้อยจะปล่อยให้ผัวเอื้อยไปรับผิดชอบ เข้าใจตรงกันนะ บ่ได้เว้าหยังยาวยืดเยื้อ บอกแค่นี้ผู้เป็นเอื้อย เพราะว่าจั่งใดจั่งใด เอื้อยนี่ปักใจแฮงว่าจั่งใด เพิ่นนี่ก็ต้องป่องกับผัวของเอื้อยแน่นอน หลังจากเอื้อยวางสายไปเนาะ น้องสาวนี่ก็คือแบบ ฮ้องไห้ เก็บโตอยู่ในห้องนับเป็นสองสามวัน แล้วบาดนี้ก็ตัดสินใจได้ คือจริงๆอะ เพิ่นก็มีหนุ่ม มีผู้ชายที่ชอบอยู่ แต่ว่าพอมาเจอ มาตกหลุมรักกับพี่เขยก่อน ก็เลยเป็น ช่วงระยะเวลาตัดขาด บ่คบกันต่อ ลักษณะนี้นะ ก็เลยผันตัวเองใหม่ ติดต่อไปหาเขา พูดคุย นัดเจอ คือสานสัมพันธ์ใหม่ คือว่าฝ่ายชายคนนั้นน่ะ ก็คือแบบฮักหั้นนะ ฮัก แล้วก็แบบว่า พอผู้หญิงแบบ หันเหไปหาจั่งซี้ เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็ดีใจ มันก็เป็นโอกาสทองเลย ก็คือรวบตัวซะทีเดียวจั่งซี้ รวบตัว คือแบบว่าเอาคนนี้มารับผิดชอบ เพราะว่าเอื้อยเว้าแบบนี้แล้ว จั่งใดจั่งใดก็บ่มีโอกาส มีแต่สิอับอายไปหน้า ก็เฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจจั่งซี้ ก็คือว่าแต่งงานกับคนใหม่ แต่งงานกับผู้ใหม่ เขามารับผิดชอบต่างๆ นานา คือว่าโอกาสที่จะกู้หน้าคืน มีทางเดียวคือเฮ็ดแบบนี้ เอื้อยก็บอกเลยว่า ต้องช่วยเหลือเจ้าของ ในเมื่อ ผิดพลาดแล้ว สิบ่มีไผซ่อยได้ ตัดสินใจซะ เอื้อยก็สั่งเด็ดขาดเนาะ เลยว่านี่ พ่อแม่ก็ดีใจว่า มันมีคนรับผิดชอบแล้ว คนที่เฮ็ดให้ป่องโน่นนี่นั่น ทั้งที่มันบ่ใช่ ทั้งที่มันบ่แม่นเด้ มันบ่ถูก แต่ว่าคนที่ฮู้ก็บ่เว้าให้ฟังว่ามันเป็นหยังจั่งซี้ เพราะว่าก็บ่อยากเสียผัวเจ้าของไปแม่นบ่ บ่อยากเสียผัวเจ้าของไป ครอบครัวก็บ่อยากเลิกลากันจั่งซี้นะ เพราะว่าเอื้อยก็ฮักเนาะ คือมันก็เป็นข้อผิดพลาด แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ต่างฝ่ายต่างปกปิดเอาไว้ เงียบ ก็เลย แก้ปัญหาโดยวิธีนี้ ผู้น้องก็มีผัวไป แล้วก็มีครอบครัวไป อาจจะมีความแบบว่ากินแหนงแคลงใจกันระหว่างผัวอยู่ ที่แต่งไปอะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ อิหยังก็ซ่างมัน ให้กู้หน้าได้คืนก่อน เพราะว่าในฐานะในหมู่บ้านก็เป็นคนที่นับหน้าถือตาเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ความฮักเนาะ มันก็บ่เป็นสิ่งที่ผิดดอก แต่ว่ามันก็ต้องยับยั้งชั่งใจ หรือต้องระมัดระวังเจ้าของเด้ ต้องเซฟเจ้าของให้ดีนั่นล่ะ ถ้าผิดพลาดแบบนี้มาแล้วนี่ โอ้ย นั่นล่ะ กินข้าวกับน้ำตาเลยเด้ แล้วมีให้ หลายๆ คนให้เห็นนั่นล่ะ ก็ได้จักเว้า คันซั้นก็สิบ่จักเว้าดอกว่า อันนี้ก็คือเรื่องข้อผิดพลาด ความผิดพลาดของพี่เขยกับน้องเมีย มันก็สิมีหลายอยู่ดอกเนาะ จั่งมีมาให้เว้าให้ฟังนั่นล่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่าผู้สิมีเรื่องราวหยังมาเว้าให้ฟังอีก ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ